Yanna lasuguaa, gucaꞌ diáganu xtiidxaꞌ Diuxi. Diuxi chuꞌ ne laatu. Zaqueca ne lii. Sicaríꞌ cá lu xquiꞌchiꞌ Diuxi ni bicaa San Juan, capítulo 17, versículos 24 al 26. Bixhozeꞌ, racaladxeꞌ chuꞌ ca ni bidiiu naa que ra chuaaꞌ ti gúꞌyacabe guendarisaca xtinneꞌ. Bisisácaluꞌ naa purtiꞌ gunaxhiiluꞌ naa dede dxi caꞌruꞌ chaꞌ guidxilayú. Bixhozeꞌ, lii ruꞌnuꞌ jneza. Neca qué runibiáꞌ binni lii, peru naa runebiaꞌyaꞌ lii, ne maꞌ nanna ca xpinneꞌ lii biseendaluꞌ naa. Maꞌ bisieneꞌ laacabe tu nácaluꞌ, ne zusieneruaꞌ laacabe, ti gápacabe naa ndaaniꞌ ladxidóꞌcabe, ti ganaxhiisaacabe casi nadxiiluꞌ naa. Ndiꞌ nga xtiidxaꞌ Diuxi. Chuꞌ ndaayaꞌ labe iza de iza. Yanna chi gúninu ti libana. Gudiꞌnu xquíxepeꞌ Diuxi ti nadxii guiranu, ne rudii ganda guiuꞌnu ne guiniꞌnenu laa yanadxí. Xquíxepeꞌ laatu ti racaláꞌdxitu gúninu mixa ra chi guzeꞌtenu ca ni maꞌ zé. José Antonio García Gómez, maꞌ raca tubiza gulidxi Señor laa, ne maꞌ gulidxi Señor guiráꞌ tu maꞌ zé de guidxilayú. Gulídxibe laacaꞌ ra lídxibe. Jesús guti ne bibani sti bieque, ne tu laanu gapa ladxidóꞌ ne xquendabiaaniꞌ lu nábe, neca gatiꞌ laaca zabani sti bieque casi laabe. Ná ti saa xquídxinu ni ridúꞌndanu: Guendanabani xhianga sicarú ne gastiꞌruꞌ ni ugaanda laa. Huandíꞌ de huandíꞌpeꞌ, guendanabani bidii Diuxi laanu, ti ne laa sanu guidxilayú. De dxi gúlenu nápanu yuubaꞌ ne guendanayecheꞌ, ne zacá nga rizanu iza de iza. Pa huaxiéꞌ o pa stale, nga nga guendanabani xtinu. Guendanabani ni ucuaanu de bixhózenu ne jñaanu, Diuxi nga rábinu bidiini, ti de laa nga riree guiráꞌ guendanabani. Zeedaca sica ti guiiguꞌ o nisadóꞌ, de laaca riree caadxi nisa ni riaana ti guriá. Zacá nga guendanabani xtinu, de laabe reeda caadxi de laani, ne ricaanu ni ti racaláꞌdxibe gudiibe ni laanu. Zacá ridúꞌndanu lu xquiꞌchiꞌ Diuxi ra ná: Bindúbibe luguiáꞌ Adán, ne bidiibe laa guendanabani xtibe. Nuu binni nuxpiaaniꞌ, ni nanna gucuaa guendanabani ne riquiiñeꞌ gápani, cheni jneza iquiiñeni, ti nanna cadi xtini, bisigápasicabe ni laa. Xtiꞌ Diuxi ni, ne bidiibe ni laa gápani casi ñaca nicaa ti bidxichi naroꞌbaꞌ, ne napa xidé guꞌyaꞌ guidáleni ne qué guinítini. Ne laaca nuu tu ná de que xtini, ne zanda guni ne laani ni gapa gana, zanda sané ni lu guiráꞌ neza rangu napa guendanabani guidxilayú. Zunitilú ni neca nanna cuchiichi ladxidóꞌ Diuxi ni bidii ni laa. Guendanabani ruzulú ne laaca riluxe, ne ra riluxe riquiiñeꞌ guihuinni xi bíninu ne laa. Racá nga rábinu ruchiguétanu ni lu náꞌ ni bidii ni laanu. Ndiꞌ nga cuzeꞌtenu yanadxí lu mixa riꞌ. Tu nuxpiaaniꞌ zaguiidxi Señor ne zuni jneza. Zanaxhii stobi sica bisiidibe ne zusiaandaꞌ donda, zacá casi Diuxi rusiaandaꞌ donda xtiꞌ. Ne pa tidiꞌ guendananá guidxilayú, nanna dxi guiluxe ca dxi xtiꞌ raríꞌ zie ra nuube, ti gucalaꞌdxiꞌ guca nachaꞌhuiꞌ. Ne laaca nanna Señor gunabaꞌ bixhoze gapa dxiichiꞌ guiráꞌ tu zinanda laa. Guiráꞌ tu maꞌ runibiáꞌ tuu nga Diuxi bixhoze, ti laabe maꞌ biluiꞌbe laacaꞌ, ne racaláꞌdxibe ganaxhiisaacaꞌ, zacá casi bixhózebe nadxii laabe. Ngue runi ruzeꞌtenu guendaguti xtiꞌ Señor ne bibani sti bieque. Laaca cabézanu ra gátinu gusibánibe laanu xti tiru, ra lídxibe ra maꞌ gaxtiꞌ guendaguti iza de iza. Binnilídxinu ni maꞌ zé, bibani guidxilayú riꞌ lu nábe, gunaaze chaahuibe náꞌ, ne qué nundaabe de ra gulídxibe laa. Ngue runi nánnanu nuu casicarú, ti laabe nácabe guendanabani ni qui zará. Ne ca naná nuunu ra biaananu rarí, laaca cabézanu guiabe laanu, ne icaanu guendanayecheꞌ ra guiduꞌyanu laabe, ra ruzaaniꞌ biaaniꞌ xtibe dxi ne dxi. Guibáninu casi nabe ne xtiidxabe ne ni bisiidibe, sanu laga nápanu biaaniꞌ ne guendanabani. Laabe nga nácabe ni huandíꞌ, laabe nga biaaniꞌ, ne laabe nga guendanabani. Yanna chi gúninu rezar ra rinábanu, ra rinábaꞌ guiránu, rinábanu Diuxi. Rinábadu lii, Señor, ti guiráꞌ binni guidxilayú gunibiáꞌ lii, ne ganaxhiicaꞌ guiráꞌ ni bisiidiluꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Bietenalaꞌdxiꞌ guiráꞌ ca xiiñiluꞌ ni zinanda lii, ne nabaquiꞌ ladxidóꞌcaꞌ lu naluꞌ, gucané laacaꞌ sácaꞌ lu neza xtiluꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Cadi guiaandaꞌ lii gudii naluꞌ ca binni ruseendaꞌ, ni naca xaique xtidu, Papa Francisco, ne guiráꞌ tu ruseendaꞌ guidxilayú, gúnicaꞌ sica bisiidiluꞌ, gánnacaꞌ chuꞌcaꞌ gaxha de binni, cuꞌ xhíquecaꞌ lu guiráꞌ guendananá, ne gacanecaꞌ ca ni jma caquiiñeꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Qué guiaandaꞌ ca xaique xtidu, xaique zaniru ládenu, obispu Óscar Crispín, ne guiráꞌ ca binni gola rudiicaꞌ xquendanabánicaꞌ ti guiziidiꞌ binni xtiidxaluꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Guluu ndaayaꞌ ca ni rapa ca xiiñiluꞌ ndaaniꞌ yuꞌduꞌ xtiluꞌ. Bidii laacaꞌ guendabiaaniꞌ ne ti guendaranaxhii naroꞌbaꞌ, ti gusiidicaꞌ ni racaláꞌdxiluꞌ ganna ca xiiñiluꞌ ti ganda sácaꞌ lu jnezaluꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Gulidxi guiráꞌ tu gacaláꞌdxiꞌ guiziidiꞌ xtiidxaluꞌ ne chinanda lii, ti ganda tidi si iza laaca gapacaꞌ guiráꞌ ca xiiñiluꞌ nácacaꞌ xquídxiluꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Bidii stipa xtiꞌ guendanandxóꞌ xtiuꞌ guiráꞌ ca ni maꞌ rusiidiꞌ xtiidxaluꞌ ndaaniꞌ yuꞌduꞌ xtiluꞌ, ca ni rié ne reeda cayacané binni naquiiñeꞌ xiixa. Rinábaduni lii, Señor. Rinábadu lii guꞌyuꞌ laadu, ca ni nuudu rarí nagasi, ne guiráꞌ tu qui ñanda ñeeda. Bidii laadu guendabiaaniꞌ ne guendaranaxhii xtiuꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Bietenalaꞌdxiꞌ de ca ni maꞌ gulidxiluꞌ de guidxilayú, bichiña laacaꞌ gaxha de lii, bidii laacaꞌ guendanayecheꞌ ne chuꞌcaꞌ sicarú. Rinábaduni lii, Señor. Laaca bietenalaꞌdxiꞌ de guiráꞌ binni huará, ca ni qui gapa lidxi, ni qui gapa dxiiñaꞌ, nuu stubi, napa ti guendananá ladxidóꞌ. Guca lii stipa xticaꞌ ne gucané laacaꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Cadi guiaandaꞌ guiráꞌ xcuidi, badunguiiu, badudxaapaꞌ, binni huanisi, binni gola, cadi guiaadxaꞌ laacaꞌ guendanazaaca ne stale guendabiaaniꞌ, ti ganda gúnicaꞌ ni riuláꞌdxiluꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Rinábadu lii, Señor, guietenalaꞌdxiluꞌ de guiráꞌ ca ni maꞌ gulidxiluꞌ ra nuuluꞌ. Yanadxí canábadu lii gapa dxiichiluꞌ José Antonio García Gómez, xiiñiluꞌ, pur laabe cayúnidu mixaꞌ riꞌ yanadxí. Gupa laabe gaxha de ra nuuluꞌ, ne bisiaandaꞌ ca donda xtibe, zacá sica xtiꞌ guiráꞌ ni maꞌ gulidxiluꞌ ra luluꞌ. Rinábaduni lii, Señor. Bilá laadu de guendahuará ruutiꞌ binni, canazá guidubi naca guidxilayú, ganda guiluxe guiráꞌ guiree de luudu, guiruuguluꞌ stuxhu, ti guizilaꞌdxiꞌ ladxidoꞌdu, ne ganda guibánidu jneza ne guiráꞌ binni. Rinábadu ni lii, Señor. Biiyaꞌ, Señor, ne guendaranaxhii xtiuꞌ guiráꞌ ni cuchiñadu neza luluꞌ, pur xiiñiluꞌ ni maꞌ guti. Gupa laa ra lidxuꞌ ne xiiñiluꞌ Jesús, ne laa rácadu tobi si. Cusietenalaꞌdxidu yanna guendaranaxhii xtiꞌ, ne laadu canábadu ni lii pur xiiñiluꞌ Jesucristo, ni nabani ne lii ne guendanandxóꞌ xtiluꞌ iza de iza. Zacá aca ni. Yanna guidúꞌndanu ra ridopa guna che lu náꞌ Diuxi. Nedu ra nuuluꞌ ra rí, guiráꞌ ni rudiiluꞌ ladu, ribaquidu ladxido xtidu ne guidubinacaꞌ ladu. Gupaꞌ ca ni gaxha de lii ne gunaxhii ca ni stale. Guyupaꞌ biaꞌ nga nadxidu, ti nacuꞌ bixhózëꞌ xtidu, zuluꞌ ne ladu dxandíꞌ. Nedu ra nuuluꞌ ra rí, guiráꞌ ni rudiiluꞌ ladu, ribaquidu ladxido xtidu ne guidubinacaꞌ ladu. Gupaꞌ ca ni gaxha de lii ne gunaxhii ca ni stale. Guyupaꞌ biaꞌ nga nadxidu, ti nacuꞌ bixhózëꞌ xtidu, zuluꞌ ne ladu dxandíꞌ. Nica baquidu luluꞌ Diuxi ni nandxóꞌ, nga peꞌ nga rudiiu ladu de guiráꞌ dxi, cundayaꞌ luí rani ne lii ranaxhiu guiráꞌ ni ruchiñadu ra rí. Nica baquidu luluꞌ Diuxi ni nandxóꞌ, nga peꞌ nga rudiiu ladu de guiráꞌ dxi, cundayaꞌ luí rani ti lii ranaxhiu guiráꞌ ni ruchiñadu ra rí. Nedu ra nuuluꞌ ra rí, guiráꞌ ni rudiiluꞌ ladu, ribaquidu ladxido xtidu ne guidubinacaꞌ ladu. Gupaꞌ ca ni gaxha de lii ne gunaxhii ca ni stale. Guyupaꞌ biaꞌ nga nadxidu, ti nacuꞌ bixhózëꞌ xtidu, zuluꞌ ne ladu dxandíꞌ. Sinedu ra nuuluꞌ guiráꞌ ni rudiiu, ganda ibani nedu lu guidxilayú. Gucuaꞌ ca ni yanna ne ladxidu xtiuꞌ, zacá siécheꞌ xhatadu ne lii. Sinedu ra nuuluꞌ guiráꞌ ni rudiiu, ganda ibani nedu lu guidxilayú. Gucuaꞌ ca ni yanna ne ladxidu xtiuꞌ, zacá siécheꞌ xhatadu ne lii. Nedu ra nuuluꞌ ra rí, guiráꞌ Ani rudiluꞌ ladu, ribaquidu ladxido xtidu, ne guidubi naca ladu, gupaca ni gaxha de lii, ne gunaxhii ca ni stale. Guyupa biaꞌ nga nadxidu, ni nacuꞌ bixhoze xtidu, nuluꞌ ne ladu dxandíꞌ. Guiráꞌ guendanayecheꞌ ne yuubaꞌ gucuaaꞌ gupa ndaaniꞌ naluꞌ ni gudidu lii, ca nga nga ni napadu de guiráꞌ dxi yanazeda ne duni rarí. Guiráꞌ guendanayecheꞌ ne yuubaꞌ gucuaaꞌ gupa ndaaniꞌ naluꞌ ni gudidu lii, ca nga nga ni napadu de guiráꞌ dxi yanazeda ne duni rarí. Nedu ra nuuluꞌ rarí, guiráꞌ ni rudiluꞌ ladu, ribaquidu ladxido xtidu, ne guidubi naca ladu, gupaca ni gaxha de lii, ne gunaxhii ca ni stale. Guyupa biaꞌ nga nadxidu, ni nacuꞌ bixhoze xtidu, nuluꞌ ne ladu dxandíꞌ, nuluꞌ ne ladu dxandíꞌ, nuluꞌ ne ladu dxandíꞌ. Laguinabaꞌ lu Diuxi, bicheꞌ ne bizanaꞌ caꞌ, ti mixaꞌ cayúninu yanadxí xtiꞌ guiránu chindá ni ra nuube ne chuláꞌdxibe ni. Laabe icaabe de lu náluꞌ mixaꞌ riꞌ ne guiráꞌ ni cabáquidu lu mexaꞌ bidóꞌ xtibe. Ni gusisaca laabe ne gusiecheꞌ ladxidoꞌbe, ti cuꞌbe ndaayaꞌ laanu ne guiráꞌ binni zinanda laabe guidxilayú. Lii nga xpixuaanaꞌ guiráꞌ xixé ni nuu, ne lii nga ruuyaluꞌ laadu. Huandíꞌ laadu nga riguꞌdu biní ra ñaa. Lii huaxa ruuyuꞌ guiasa guela ne icá niza, ti qué guiaadxa ni guidóꞌdu. Ngue runi nedu pan riꞌ ra nuuluꞌ, laani nga dxiiñaꞌ xtiluꞌ ne dxiiñaꞌ xtidu. Ucuaa ni, guꞌnuꞌ ni beela ladi Jesucristo, Xiiñiluꞌ, ni aca guendaró gusibani laadu. Zaqueca nedu ra nuuluꞌ nisa xtiꞌ uva. Lii bidiiu ni laadu, ne laadu bínidu ni ne dxiiñaꞌ xtidu. Ucuaa ni, guꞌnuꞌ ni rini xtiꞌ Jesucristo, Xiiñiluꞌ, ni guideꞌdu gulá laadu. Quiꞌbiꞌ Diuxi nayaꞌ, ne gusiaandaꞌ guiráꞌ donda nuzaabe laa, tí gacaꞌ nayá, ne maꞌ qué quibaꞌ donda iqueꞌ. Bicheꞌ ne bizanacaꞌ, gúnicanu resá, tí icaa Diuxi mixaꞌ cayúninu yanadxí. Icaa Diuxi mixaꞌ cayúninu yanadxí, chuláꞌdxibe ni ne gúꞌyabe cusisácanu laabe, tí gacanebe laanu guibáninu nazaaca. Gúninu resá xtinu nagasi. Tata Diuxi nandxóꞌ, bicaadiaga resá xtidu, runi Jesucristu, Xiiñiluꞌ, ni nadxii xhaataꞌ ladxidoꞌluꞌ, ne runi endanandxóꞌ xtiluꞌ. Lii ruuyuꞌ guiráꞌ xixé ni raca, iza ne iza, guiráꞌ dxi. Diuxi nuu ne laatu. Zaqueca ne lii. Quindisa íquenu guibáꞌ, ra nuu Diuxi xpixuaananu. Gusisácanu laabe. Jneza nga gúninu zacá. Huandíꞌ jneza nga gúnicadu zacá, gusisácadu lii, Tata Diuxi, bixhozedu, tí lii bizaꞌneluꞌ Jesucristu, Xiiñiluꞌ, guiráꞌ xixé ni nuu, ne lii raꞌpuꞌ laacaꞌ. Lii biseenduꞌ Xiiñiluꞌ ra nuudu, ne guendanandxóꞌ xtiluꞌ bedácabe tobi de laadu, ne xunaxi María guxana laabe. Ne ra biniisibe bixhelebe luudu, ne bisiabe xquendabiaanidu. Ne dxi gudíxheluꞌ gatibe, bizuubabe xtiidxaluꞌ, ne bisiguendabe guuticabe laabe lu chupa ndaa yaga nexheꞌ lisaa. Zaqué gúnnadu pabiáꞌ nadxiiluꞌ laadu, ne cá íqueluꞌ gusiaandaluꞌ guiráꞌ donda xtidu, ne guꞌnuꞌ laadu xpínniluꞌ. Xia nga riéchedu ra ruzeetedu guiráꞌ nde yaꞌ. Ngue runi, ne ca guenda ne bidóꞌ xtiluꞌ, riduꞌnda nedu lii sicarí. Guiránu guininu: «Nandxoꞌluꞌ, nandxoꞌluꞌ, lii nga xpixuaanaꞌ guiráꞌ xixé ni nuu guibáꞌ ne guidxilayú. Qué ziuu dxi gácadu casi lii. Zaguundaayaluꞌ tu guedaguzuhuaa lu xtiidxaluꞌ. Nandxóꞌ dandaluꞌ, Tata Diuxi.» Yanna guidúꞌndanu. Chonna bieque nandxóꞌ Diuxi xtinuꞌ, laabe binibe guidxilayú. Laabe nga rusisaca nu yanna, tí nadxibe lanu guiráꞌ dxi. Guiecheꞌ stale ne laabe ra binni, indi saca xtiidxi ca guibáꞌ. Sicarú bisendabe ne lanu, xiñi bebe dalanu gulá. Chonna bieque nandxóꞌ Diuxi xtinuꞌ, laabe binibe guidxilayú. Laabe nga rusisaca nu yanna, tí nadxibe lanu guiráꞌ dxi. Guiecheꞌ stale ne laabe ra binni, indi saca xtiidxi ca guibáꞌ. Sicarú bisendabe ne lanu, xiñi bebe dalanu gulá. Chonna bieque nandxóꞌ Diuxi xtinuꞌ, laabe binibe guidxilayú. Laabe nga rusisaca nu yanna, tí nadxibe lanu guiráꞌ dxi. Huandíꞌ nandxóꞌ